ၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ မႃးႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 ၶႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2025 တွၼ်ႈတႃႇၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းယူႇ သွင်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ႁဵတ်းဝႂ်ပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း တႃႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼွၵ်ႈပိုၼ်ႉတီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ ဝႃႈၼႆ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင် တပ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး ၽွမ်ႉတႃႇတေတိုၵ်းၸုမ်းသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢၼ်မႃးၶႂၢၵ်ႈၼႃႈတီႈ မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးတူၺ်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၸတ်းႁဵတ်းဝႂ်ပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ယူႇသၢင်ႈၵိၼ်သဝ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ။ သင်ဝႃႈတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ ပေႃးၼႆၸိုင် တေလႆႈမီးဝႂ် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ပၼ်ၶႂၢင်ႉ တႃႇႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ယူႇသၢင်ႈၵိၼ်သဝ်း တီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တေလႆႈၼႄဝႂ် မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်း တေဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်း ဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ ၸႄႈတွၼ်ႈလၢင်းၶိူဝ်း မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ၼႃႈတီႈၵုမ်းၵမ် တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး လႆႈၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉ တေႁဵတ်းဝႂ်ပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ပိူဝ်ႈတႃႇတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇဝဵင်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ သင်ဝႃႈတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ တေလႆႈၼႄဝႂ် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ႁဵတ်းပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁူႉယဝ်ႉၵေႃႈႁၼ်။ လွင်ႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တေႁဵတ်းပၼ်ဝႂ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ ပိူဝ်ႈတႃႇတေၵူတ်ႇၸႅတ်ႈထတ်းတူၺ်း လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ၼႂ်းၼႃႈတီႈၵုမ်းၵမ် တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး။ ဝႂ်ၼႆႉတႄႉ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး လႆႈႁဵတ်းပၼ်လၢႆၵူၺ်း ဢမ်ႇမီးၵႃႈၸႂ်ႉၸၢႆႇသင် ဝႃႈၼႆ။ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႈ လၢတ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီယူႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ တေလႆႈႁူႉဝႃႈ ၵူၼ်းယူႇတီႈလႂ် ပဵၼ်ၽႂ် ယူႇၼႂ်းဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ် ၵူၼ်းတၢင်ႇတီႈတၢင်ႇတၢင်း ၶဝ်ႈမႃးႁႃႉ ၵေႃႈတေလႆႈႁူႉၶႃႈ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ယူႇသၢင်ႈၵိၼ်သဝ်း တီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇတႄႉ ၵေႃႈတေမီးဝႂ် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး လႆႈဢွၵ်ႇဝႆႉပၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ပၢင်ၵုမ်လႆႈႁဵတ်းၵႂႃႇ မိူဝ်ႈဝႃး ဝၼ်းထီႉ 7 ၶႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2025 လႆႈၸတ်းႁဵတ်းၵႂႃႇ လၢႆဢွင်ႈတီႈ ၼႂ်းၼႃႈတီႈၵုမ်းၵမ် တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ လၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ တေႁဵတ်းဝႂ်ပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ပေႃးဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ၼွၵ်ႈပိုၼ်ႉတီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ တေလႆႈမီးဝႂ် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်း ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၵ်ႇဝႆႉပၼ် ပိူဝ်ႈတႃႇၼႄ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်း တေဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတူင်ႉၼိုင် တပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တီႈဝဵင်းမွၵ်ႇမႆႇ ၸႄႈတွၼ်ႈလၢင်းၶိူဝ်း ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ သိုပ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ငဝ်းလၢႆး တီႈမိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ၸုမ်းသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ၶႄႇတူၵ်းႁၢႆ လႆႈၶွၼ်ႈႁႅင်းၵၼ် ၵျၢမ်းဝႆႉတီႈထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႈ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ။ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈလိူၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တင်းၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တီႈဝၢၼ်ႈႁၢင်ၼႃး ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸုမ်းသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လႆႈလူႉတၢႆႁၢႆၵႂႃႇပႅတ်ႇၵေႃႉ။ သိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ်ၶႃႈ ယၢမ်းၽွင်းတေႃႈလဵဝ် လႆႈၶွၼ်ႈႁႅင်းၵၼ်ဝႆႉ ႁႅင်းသိုၵ်း 150 ၸမ်ထိုင် 200 ၵေႃႉ။ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ႁူႉယဝ်ႉၵေႃႈႁၼ် တီႈထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႈ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ။ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းတႄႉၵေႃႈ ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇလူင် ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ တင်းတပ်ႉသိုၵ်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ် ၵေႃႈတေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်းတီႈလူဝ်ႇႁဵတ်းသူၼ်ႁဵတ်းႁႆႈ ၽွင်းယၢမ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းသူၼ်ႁဵတ်းႁႆႈ တႃႇႁႃလဵင်ႉတွင်ႉ ထႅင်ႈပီၼႃႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် သင်ပဵၼ်လႆႈတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ လႄႈတင်းၸုမ်းသိုၵ်း ႁိမ်းဝၢၼ်ႈႁိမ်းမိူင်း ၶႄႇတူၵ်းႁၢႆ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ တီႈထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႈ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းႁူႉယဝ်ႉၵေႃႈႁၼ် လူတ်ႉၵႃးႁူမ်ႈပႃးၵူၼ်းသိုၵ်း ဢၼ်ပႆလိၼ် တပ်ႉသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ ႁႅင်းသိုၵ်းၸမ်ထိုင် 100 ၵေႃႉ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈတႄႉ လၢတ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဢႅပ်ႇတေမႃးတိုၵ်းတပ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး ဢၼ်မီးဝႆႉတီႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ၶႂ်ႈဢဝ်လႄႈ ၶုပ်ႉသိမ်းၼႃႈတီႈၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ မႃးတႄႇပဵၼ်တီႈၼမ်ႉပွင်ႈ ထိုင်ဝဵင်းသီႇပေႃႉ ဝဵင်းမူႇၸေႊ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ လၢႆဝဵင်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ဝႆႉတူဝ်တၼ်း ၶုတ်းလုၵ်းပႅပ်ႉ ၶုတ်းလုၵ်းၶုတ်းလုမ် တႃႇတေႁႄႉမၢၵ်ႇၵွင်ႈၼၼ်ႉ လႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ဝႆႉတူဝ်တၼ်း မႃးတႄႇပဵၼ်တီႈမိူင်းပၢႆႇ ၼႃးယႃႉ ႁူမ်ႈထိုင် တီႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ လၢႆဢွင်ႈတီႈ ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉ ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၽၢႆႇတၢင်းတပ်ႉသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ဝႆႉတူဝ်တၼ်း ၶုတ်းလုၵ်းၶုတ်းလုမ် တႃႇတေႁႄႉမၢၵ်ႇၵွင်ႈ တွင်းလႅင် မၢၵ်ႇၵွင်ႈလဵၵ်းၶႅင် ၸုမ်းသိုၵ်းၶႄႇတူၵ်းႁၢႆ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ပၢင်တိုၵ်းတေပဵၼ်ဢမ်ႇပဵၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပႆႇႁူႉလႆႈၶႃႈ။ သိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်း တႄႇမိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 5 ပူၼ်ႉမႃး တေႃႇထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 8 သဵင်ၵွင်ႈပႆႇတႅၵ်ႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ သဵင်ၵွင်ႈတေတႅၵ်ႇယူႇႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ် သဵင်ၵွင်ႈဢမ်ႇတႅၵ်ႇၵေႃႈ ယႃႇဝႆႉမဝ်မၢင်။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ထုၵ်ႇလီလႆႈၽၢင်ႉတူဝ်ဝႆႉ ၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈ။ ၵူဝ်ပိူၼ်ႈမႃးတီႉၺွပ်း ၸွၵ်း ႁုၵ်ႉမူႁုၵ်ႉဝႃ ႁုၵ်ႉထူႁုၵ်ႉထႃ ဢဝ်ၶိူင်ႈၵႃး ပေႃႉတႅၵ်ႉ ၸၢင်ႈတေသူင်ႇထိုင်ငဝ်ႈငုၼ်းဝၢၼ်ႈႁႆး မိူၼ်ၼင်ႇတီႈၶဝ်တီႉၺွပ်း ၸွၵ်း ၸုမ်းသိုၵ်းဢၼ်ယူႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆးၵေႃႈ ယၢမ်ႈၺႃး TNLA ၶဝ်တီႉၺွပ်းၸွၵ်းမႃးယဝ်ႉမိူၼ်ၵၼ် တီႈဝဵင်းၼမ်ႉၶမ်း တီႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းလွႆ TNLA ၶဝ်တီႉၺွပ်းလႄႈ ၸွၵ်းဢဝ်ၸုမ်းသိုၵ်းၶၢင် KIA သေလႄႈ သူင်ႇပွၵ်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်း တီႈဝဵင်းၽႃၵၢၼ်ႉ မိူင်းၶၢင်။ ၵွပ်ႈၼၼ် လွင်ႈဢၼ်လႆႈၽိတ်းလႆႈမေႃး လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ယွၼ်ႉဝႃႈ ၼႃႈတီႈသွၼ်ႉၵၼ် မုၵ်ႉၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇထုၵ်ႇ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ဝၢႆးသေပၢင်တိုၵ်း 1027 ပွၵ်ႈၵမ်းထီႉၼိုင်ႈ ပၢင်တိုၵ်း 1027 ပွၵ်ႈၵမ်းထီႉသွင် ယွၼ်ႉဝႃႈ မုၵ်ႉၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ၶုပ်ႉသိမ်းလႄႈ ၵုမ်းၵမ်လႆႈ ၼႃႈတီႈၶွင်ၸုမ်းသိုၵ်းဢၢႆႈမွင်ႇၼႃႈၵမ်ႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ႁိမ်ၸႅၵ်ႇထႅၵ်ႇ ၼင်လိၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ မိူၼ်ပိူၼ်ႈႁိမ်ၵၼ် ၵိၼ်ၶဝ်ႈၵိၼ်ၼမ်ႉ မိူၼ်ပိူၼ်ႈႁိမ်ၵၼ် ဢဝ်ဝၢၼ်ႈဢဝ်မိူင်း ႁိမ်ၵၼ်ၵူႈဝၼ်းၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၵဝ်ၶႂ်ႈလႆႈတီႈၼၼ်ႈ မႂ်းၶႂ်ႈလႆႈတီႈၼႆႈ ၵဝ်ၵျႃႉမႂ်းၶႅၼ်ႇတႅၼ်ႇမၢင် ၽႂ်ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈၼင်လိၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွင်ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း တေယွမ်းသုမ်းပၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းၶႂၢၵ်ႈမိူင်းၶဝ်ယူႇႁႃႉ။ သင်ယွမ်းသုမ်းလႄႈယွမ်းထွႆၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ တေၵွႆယွၵ်းယွႆးၵႂႃႇ သဵင်ႈမူတ်းၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၽႂ်ၵေႃႈဢဝ် ၸႅၵ်ႇထႅၵ်ႇၽႄၵၼ် လွႆဢဝ်ၵႂႃႇတၢင်းၼိုင်ႈ ၶၢင်ဢဝ်ၵႂႃႇတီႈၼိုင်ႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈၽၢႆႇၼိုင်ႈ။ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈၸႅၵ်ႇပိူၼ်ႈထႅၵ်ႇပိူၼ်ႈၽႄၵႂႃႇပဵၼ်ပွတ်းပဵၼ်တွၼ်ႈ။ ၸုမ်းသိုၵ်းလွႆ TNLA ဢဝ်ၵႂႃႇထိုင် 12 ၸႄႈဝဵင်း၊ ဢၢႆႈၶႄႇတေႃႇႁၢႆး ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇလၢႆၸႄႈဝဵင်း၊ သိုၵ်းၶၢင် KIA ၵေႃႈဢဝ်ၵႂႃႇလၢႆၸႄႈဝဵင်းမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၸုမ်းလဵဝ် ထုၵ်ႇလီလႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ဝႆႉ ၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း ယႃႇပၼ်ပိူၼ်ႈၶဝ်ႈမႃးႁိမ်ၸိမ်းဢဝ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈ။ သင်ဝႃႈသုမ်းထႅင်ႈပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈတေဢမ်ႇမီးတီႈယူႇတီႈသဝ်းယဝ်ႉၶႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ။ သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေဢမ်ႇမီးတီႈယူႇ ပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈမႃးယူႇ မႃးၵိၼ်မႃးသဝ်း။ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉ၊ ထုင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေႁၢႆလၢႆၵႂႃႇ။ ပေႃးဢၢႆႈၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ ဢၢႆႈၶႄႇတေႃႇႁၢႆး ၶဝ်ႈမႃးယူႇ ၶဝ်ႈမႃးသဝ်း မၼ်းတေၵဝ်းတေယႃႉတေတဝ် တႃႇတေဢဝ်ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ။ ၵမ်းဝႃႈ ႁဵတ်းပႂ်မုင်ႉႁေႃႁိူၼ်း ဢၼ်ပဵၼ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် တေမႃးႁဵတ်းပၼ် ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈႁၼ်ၵၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ မၼ်းလႆႈပဵၼ်လၢၼ်ႉၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆ လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇ လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈသႂ်ႇၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ထုင်းတႆးႁဝ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈသႂ်ႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ် သင်ၶဝ်လႆႈၶဝ်ႈမႃးယူႇသဝ်း ၵဝ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ထႅင်ႈၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ တေထုၵ်ႇဢူမ်ဢိုၼ် လႄႈ ႁၢႆၵႂႃႇလွႆးလွႆး။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈမႃးၵေႃႈ ယူႇယၢပ်ႇၵိၼ်ၸႂ်ၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ငဝ်းလၢႆးဢၼ်ပဵၼ်ယူႇယၢမ်းလဵဝ် တီႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီ မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ ၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် မိပ်ႇငႅၼ်းၵူႈလၢႆးၵူႈပၢႆး လိၵ်ႈတႆးဢမ်ႇပၼ်ၸႂ်ႉ ၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၶႂ်ႈပၼ်လၢတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် သင်ပၼ်ၶဝ်မႃးဢဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈ တီႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ သင်ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး ၶဝ်ႈပၼ်ထႅင်ႈၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ တေမူတ်းလႄႈ တေႁၢႆဝၢႆးၵႂႃႇ ဢမ်ႇႁၢင်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး လူဝ်ႇလႆႈဢဝ်ၼႃႈဢူၵ်းႁဵတ်းတမ်ႇတိူင်းသေလႄႈ ၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈပၼ် မိူင်းသၼ်လွႆ ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵႂႃႇႁႂ်ႈလႆႈ။ ၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉမႃး ယႃႇၵူဝ်ၶႃႈတိုၵ်း ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ပၼ်ႁႅင်း 100 တဵမ်ပိူဝ်ႇသႅၼ်ႉၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတႆး ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး လူဝ်ႇလႆႈၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈပၼ် ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢဝ်ဝႆႉ ယႃႇပေယွမ်းၵၢၼ်ႉ လႄႈ ယႃႇပေယွမ်းသုမ်း။ ႁႅင်းသိုၵ်း လေႃႇတိုၵ်းတိုပ်ႉလမ်း ထိုင်ဝဵင်းလဝ်ႉၵႆႇ ၼႃႈလိၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်း မၢႆၼိုင်ႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သင်ႁဵတ်းလႆႈၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ပၼ်ႁႅင်းၸႂ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း တႃႇတေၶဝ်ႈႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်း ယွၼ်ႉဝႃႈ လုၵ်ႉတိုၵ်းၽူႈၶဵၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေယူႇၵတ်းယဵၼ် လႄႈ လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်း သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၸႂ်ႉမႃးၵေႃႈလီလိူဝ် တပ်ႉသိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈယူႇၶႃႈ။ ၵႂၢမ်းၵေႃႈပွင်ႇၵၼ် ၽႃႇသႃႇၵႂၢမ်းလၢတ်ႈႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၵူၺ်း။ ပဵၼ်လုၵ်ႈလၢၼ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၵိၼ်ၶဝ်ႈတႆး လၢတ်ႈၵႂၢမ်းတႆးမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ သင်ပိူၼ်ႈမႃးယူႇ ၵႂၢမ်းပိူၼ်ႈႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ လိၵ်ႈပိူၼ်ႈႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇမေႃ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေယူႇယၢပ်ႇၵိၼ်ၸႂ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းႁဝ်းၶႃႈ ၸၢင်ႈတေထုၵ်ႇပိူၼ်ႈဢူမ်ပိူၼ်ႈဢိုၼ် လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈတိုဝ်း ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈတူင်ႉၼိုင်ၶွင်သွင်တပ်ႉသိုၵ်း ၶႄႇၵူဝ်းၵၢင်ႉ လႄႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး။ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၽိူမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်း တီႈထုင်ႉၼမ်ႉပွင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ဝႆႉတူဝ်ႈတၼ်း ၶုတ်းလုၵ်းလႄႈ ၶုတ်းလုမ်ႈဢဝ်ဝႆႉ မၼ်းလႆႈပဵၼ်တီႈမိူင်းပၢႆႇ ၼႃးယႃႉ လႄႈ ၵုင်းပဝ်ႇ ႁွတ်ႈထိုင်ထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ။ သဵင်ၵွင်ႈတေတႅၵ်ႇဢမ်ႇတႅၵ်ႇ ႁဝ်းၶႃႈ ပႂ်ႉသိုပ်ႇတူၺ်း ငဝ်းလၢႆးၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ တေယွၼ်းၵိုတ်းတိုဝ်ႉလၢႆးၵၢၼ်ဝႆႉတီႈၼႆႈၵွၼ်ႇၶႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈၶႃႈ။